É nyí azǎn ɖé ɖó vo ɖé, bɔ ɖǐ lě e mi ko tunwun gbɔn ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bǐ kpa ɖo fí ɖě e è nɔ dó flanségbé ɖe lɛ́ɛ ɔ́, égbé ɔ́, è ɖo yě mɛ e nyí vǐtɔ́ lɛ́ɛ, alo mǐ mɛ e nyí vǐtɔ́ alo hwɛndotɔ́ lɛ́ɛ sín xwe ɖu wɛ, bɔ azǎn e gbɛ ɔ́ bǐ xwíí sɔ́ dó te ɖo flanségbédótɔ́ lɛ́ɛ sín kan mɛ ɔ́, é wɛ nɔ nyí aklúnɔzángbe atɔngɔ́ e ɖo ayidósun xwe ɖokpó ɖokpó tɔn mɛ é, bɔ égbé wɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é ɖe. Lě e mi ko se gbɔn, bó ko tunwun gbɔn ɖo sɛzán mɛ bǐ xwíí ɔ́, mǐ wá fí, lobo wá yí kplɔ́n dó lě e jɛ́n wɛ è ka hɛn ɔ́, è nǎ hɛn hwɛndo gbɔn bɔ é ná kpa mɛ é ɔ́, mǐ yí kplɔ́n dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ jí, bɔ kplɔ́n mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mɛ e ɖo tɛn tɔn mɛ lɛ́ɛ jɛ́n ná tunwun lě e é nyɔ́ gbɔn é. Bɔ mǐ ná ɖaxwi ɖokpó énɛ́ ɔ́ mɛ jɛ́n wɛ mǐ ná nɔ, bó ná hun Mawuxówéma mǐtɔn ɖo Efɛ́zinu lɛ́ɛ sín wěma ta 6gɔ́ ɔ́, xixa mɛ 4gɔ́ ɔ́ mɛ, bɔ cóbónú è nǎ ɖo biba nú mǐ dó fɔngbé mɛ wɛ ɔ́, ná xa dó flanségbé mɛ. Et vous, pères, n'aigrissez point vos enfants, mais élevez-les en les instruisant et en les avertissant selon le Seigneur. Et vous, pères, n'aigrissez point vos enfants, mais élevez-les en les instruisant et en les avertissant selon le Seigneur. Éphésiens 6, verset 4. Vǐtɔ́ lɛ́ɛ mi, mi ma nɔ wa nǔ, bó ná dó dó xomɛsin nú vǐ mitɔn lɛ́ɛ ó. Amɔ̌ mi hɛn yě, bó gbɛ́ nǔ nú yě, bó ná kplɔ́n yě lě e Aklúnɔ jló gbɔn é. Égbé ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó dó azɔ̌ e nyí vǐtɔ́ tɔn ɖo hwɛndo mɛ é. Ée mǐ ka ɖo vǐtɔ́ ɖɔ wɛ ɔ́, vǐ ɖě e è nyí tɔ́ ná ɔ́, é nyí dandan vǐ ɖě e mɛ ɖésúnɔ yi xɔ bó ji ɔ́ ǎ. Mǐ sixú wá gbɛ mɛ, bɔ Mawu ɔ́, é ko ná mǐ vǐ ǎ, bɔ vǐ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ ɖo xɔ mǐtɔn sá, bɔ è ɖɔ tɔ́ ɔ́, yěɖɛɛ jɛ́n wɛ, è ɖɔ tɔ́ lě ɔ́, mǐɖɛɛ jɛ́n wɛ è nɔ kpan ta. Xó élɔ́ é kan mǐ mɛ bǐ. Hǔn é nyí mɛ e da asi bó ji vǐ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ. Mɛ e ko da asi bó ma ka ji vǐ ǎ, bó ma tlɛ kpé bó ma mɔ vǐ bó ji ǎ, alo bó ma ko mɔ vǐ bó ji ǎ ɔ́, é lɔ ɖ'é mɛ. Ɖó kplá nyɔ̌nu yi xɔ, bónú kɛnjɛ wútu tɔn ɔ́, mɛ bǐ hɛn ɔ́, é ná bló énɛ́. Súnnu bǐ hɛn ɔ́, é ná bló énɛ́. Lo ɔ́, è nǎ kpé nukún dó vǐ ɔ́ wú, alo vǐ ná nɔ xɔ mɛtɔn sá bɔ è nǎ nyí tɔ́ n'i káká bɔ vǐ énɛ́ ɖésúnɔ ná wá su, bó ná ɖó hwɛndo tɔn ɔ́, é nyí jɛ bɔ è kán ɖu ǎ wɛ zɔ́n bɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è sɔ́ ɖó azɔ̌ ɖěvo zɛ xo dó gbɔn tete wú ǎ. Bó nɔ hɔn jó dó, bɔ mɛ ɖěvo lɛ́ɛ wɛ ná kpé nukún d'é wú nú yě. Mawuxó égbé tɔn ɔ́, fí e mǐ xa zaan ɖé din ɔ́, é ɖe ali nú mǐ vaan kpan ta azɔ̌ e nyí vǐtɔ́ tɔn ɖo hwɛndo mɛ é. Bɔ ná lɛ́ xa ɖokpó, é ɖɔ: Et vous, pères, n'aigrissez point vos enfants, mais élevez-les en les instruisant et en les avertissant selon le Seigneur. Azɔ̌ ɖaxó kpatáki é wɛ é nyí nú vǐtɔ́ vǐnɔ, tlala ɔ́ vǐtɔ́, bɔ é ná sixú kplɔ́n vǐ lɛ́ɛ. Bɔ lě e ka ɖɔ gbɔn é, ɖɔ é ná kplɔ́n yě ɖó Mawu sín alɔ jí. Vǐtɔ́ lɛ́ɛ mi, mi ma nɔ wa nǔ, bó ná dó dó xomɛsin nú vǐ mitɔn lɛ́ɛ ó. Amɔ̌ mi hɛn yě, bó gbɛ́ nǔ nú yě, bó ná kplɔ́n yě lě e Aklúnɔ jló gbɔn é. Nǔ atɔn wɛ è ɖɔ ɖo fínɛ́: mi hɛn yě. Nukɔntɔn ɔ́ nɛ́. Mɛ hinhɛn ɔ́, étɛ́ ɖ'é mɛ? Mǐ ná kɛ nu d'é wú. Wegɔ́, mi ná kplɔ́n yě. Kplɔ́n ná mɛ ɔ́, étɛ́ ɖ'é mɛ? Mǐ ná kɛ nu d'é wú. Wegɔ́, mi gbɛ́ nǔ nú yě. Nǔgbɛ́númɛ ɔ́, étɛ́ ɖ'é mɛ? Mǐ ná kɛ nu d'é wú. Atɔngɔ́, mi ná kplɔ́n yě lě e Aklúnɔ jló gbɔn é. Ɖi lě un ko bɛ́ ɖiɖɔ gbɔn ɔ́, è nǐ hɛn vǐ e ɖɔ wɛ è ɖe ɖo fí ɔ́, nǔ e ɖ'é mɛ ɔ́, mɛ e ko nyí hwɛndotɔ́ ɔ́ ɖě sɔ́ lɛ́ dɛn ǎ. Ɖó ɖi lě un nɔ ɖɔ gbɔn ɔ́ wɛ, nú a ma nyɔ́ nǔɖé wa ǎ ɔ́, bó ko da asi bó sɔ́ dó xɔ mɛ bónú a ma hɔn bó jó nyɔ̌nu ɔ́ dó kpó vǐ lɛ́ɛ kpó dó ǎ ɔ́, nǔ énɛ́ ɖé wɛ tɔ́n bɔ a nǎ nyɔ́ nǔɖé wa, nǔ ɔ́ ɖo fínɛ́. Ɖó é sɔ́ nyí adɔ hwi ɖokpónɔ géé tɔn wɛ a ɖo nǎ lin wɛ ǎ. Adɔ hwi ɖokpónɔ géé tɔn wɛ ɔ́, a hɛn ɔ́ a nǎ yi Jaki gɔ́n bɔ é nyí ɖɔ mi nu ahan kɔ́fu ɖokpó, asi tɔn ná ɖe wɔ̌ tɔn bɔ mi ná ɖu, bɔ hwɛ ná yi mlɔ́ ayǐ. Amɔ̌ din ɔ́, a ko kplá aglo. A kplá aglo ɔ́, a ɖo nǎ wlí bo nú adɔ hwi ɖésúnɔ tɔn, bó ná wlí bo nú aglo e a kplá ɔ́ sín adɔ, ɖó azɔ̌ towe wɛ nyí mɔ̌. Hwe gěgé nu lɔ ɔ́, vǐtɔ́ lɛ́ɛ tɛ́ sɔ́ nɔ ɖɔ yětɔn lɔ ǎ. Asi ce ɖó ná vo, bɔ vǐ ce lɛ́ɛ ɖó ná vo, mɔ̌ è nɔ ɖɔ ɔ́ nɛ́. Mɛ hinhɛn ɔ́, é ná ɖu nǔ, hwɛndo ɔ́ ná ɖu nǔ, hwɛndo ɔ́ ná dó avɔ. Vǐ lɛ́ɛ ná ɖu nǔ, vǐ lɛ́ɛ ná dó avɔ. Vǐ lɛ́ɛ ná yi kplɔ́n ɖo azɔ̌mɛ. Yě ná lɛ́ yi kplɔ́n, ényí ɖɔ nǔɖé wɛ yě sɔ́ bó ɖɔ mí ná kplɔ́n ɔ́, è ɖǒ ná kpé nukún dó yě wú káká bɔ yě ná kplɔ́n nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó ná yí kúnnuɖéwéma tɔn. Énɛ́ ɔ́ kpé ǎ, è nǎ lɛ́ gɔ́ alɔ nú yě bɔ yě nǎ lɛ́ jɛ azɔ̌ ɔ́ wa jí. Cóbɔ yě ná bo tlɛ yi da asú alǒ yě ná bo tlɛ yi da asi bónú è lɛ́ ɖó hudó mǐtɔn bónú mǐ ná ná yě kplɔ́n ɖé ɔ́, mǐ ná lɛ́ ɖo te, bó ná yí yě, bó ná ná yě kplɔ́n ɖɔ a, nyɛ ka mɔ ɖɔ a bló gbɔn lě ɔ́, é ná nyɔ́ mɛ. Gbegbe e ji vǐ ɔ́, é wɛ è bɛ̌ vǐ híhɛ́n sín azɔ̌ ɔ́. Gbegbe e kú sín gbɛmɛ fí ɔ́, é jɛ́n wɛ vǐ híhɛ́n sín azɔ̌ ɔ́, é ná ɖó te. Má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, nǔgbó wɛ bɔ ényí ɖɔ vǐ e è ji ɔ́, é yi asúxwé alǒ é da asi ɔ́, è nɔ mɔ ɖɔ ɖokpó gosín kɔ jí nú émí nɛ́. Lo ɔ́, ɖɛ wɛ a nǎ xo bɔ dɔ̌n ní nyɔ́, ɖó fí e é xwe ɔ́, è ma tunwun ǎ ɔ́, è kɔn nɔ dán fí e è gosín ɔ́ ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ Mawuxó ɔ́, é dó zǒgbe jí bó ɖɔ lé, è nǐ kplɔ́n vǐ lɛ́ɛ. Ɖó è ɖɔ gbɔn, è má dɛ̌dɛ̌, è má gidigidi, bónú kplɔ́n ɖagbe ma ɖo yě sí ǎ bónú yě yi jɛ wɛ ɔ́, yě ká ná lɛ́ lɛ́kɔ wá bó wá mlɔ́ kɔ jí ná ná ɖu zǐngídi ka ɖɔ hě nǎ yi a nǎ yi ǎ ɔ́. Fítɛ́ ná yi? É si yi fí ɖé ǎ. Hǔn é ɖɔ è nǐ gbɛ́ nǔ nú vǐ lɛ́ɛ. Nǔgbɛ́númɛ ɔ́, é ɖe alɔkpa alɔkpa. È nɔ bló mɔ̌ ǎ ɔ́, nǔgbɛ́númɛ nɛ́. Nukún nɔ gbɛ́ nǔ nú mɛ. Afɔ nɔ gbɛ́ nǔ nú mɛ. Nukún nɔ gbɛ́ nǔ nú mɛ. Afɔ nɔ gbɛ́ nǔ nú mɛ. È nɔ ɖɔ xó dó nɔ gbɛ́ nǔ nú mɛ. Mawuxó ɔ́ ɖésú ka ɖe gbe ɖɔ lé, yɔkpɔ́vú ɔ́, nǔ gblégblé wɛ tɛ́ dó ayi tɔn wú, ɖɔ nǔ è nɔ ko xá ɛ bó nɔ ɖe sín. Mɔ̌ é ɖɔ é. Ɛhɛn. É ɖɔ mɔ̌. É ɖɔ lé yɔkpɔ́vú ɔ́, nǔ gblégblé wɛ tɛ́ dó ayixa tɔn wú. È ka ja nǎ ɖe sín gbe ɔ́, è nɔ ko nǔ xá ɛ bó nɔ sɔ́ ɛ nyi aga bó nɔ hun bó nɔ ɖɔ vǐ wɛ nyí nɛgbé wɛ zɔ́n bɔ è nɔ ɖe sín. Mɔ̌ é ɖɔ é. Étɛ́ nɔ ɖe sín? Ba. Ɛhɛn. Ba fyɔ́fyɔ́ wɛ nɔ ɖe sín. Nǔ e Mawuxó ɔ́ ɖɔ ɔ́ nɛ́. É wɛ zɔ́n bɔ mɛ e cí te bó ɖɔ lé è kún ná xo mɛ azɔ̌mɛ ó bó ɖo jǐ lɔ́n yi wɛ, è kún ná lɛ́ xo mɛ xwégbe ɖésú, è kún ná xo mɛ ɖo azɔ̌kplɔ́ntɛn lɛ́ɛ ó bó jǐ lɔ́n yi wɛ lɛ́ɛ ɔ́. Mawu ɖésú tunwun ɖɔ lé awǒví wɛ ɖo vɛ̌sipa kun gbɔn ta yětɔn mɛ wɛ. Ɖó è cí te bó fɔ́n gǔ dó Mawu sín xó jí ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́, mɛ ɖěvo nɔ bló ǎ. Awǒví wɛ nɔ bló. Ényí mɛɖé cí te bɔ mɔ̌ jɛ́n é ná bló hǔn, awǒví wɛ ka funfun i wɛ. Énɛ́ wɛ hǔn, vǐtɔ́ ɔ́, è nɔ ɖɔ lé è kún nɔ kɛ ɖokpó bɔ é nɔ húzú gban ó. Vǐ ce go ɖokpónɔ ɖíe, vǐ ce go ɖokpónɔ ɖíe ɔ́, gblɔjɔ wɛ é nɔ cí kpowun bó nɔ tunwun nǔ ɖě ǎ. Hǔn é byɔ́ ba ɔ́, è nǎ zé; é byɔ́ nukún ɔ́, è nǎ ván; é byɔ́ xó ɔ́, è nǎ ɖɔ; é byɔ́ è ma tɛ ná ɖɔ xó ǎ kpowun bó ná kpɔ́n mɛ yɛ̌yɛ́ ǎ. Mɛ bǐ wɛ tunwun lě e è nɔ bló nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ gbɔn é. Ɖó a ma tlɛ ko ji vǐ ǎ ɔ́, a ka nɔ yɔkpɔ́vú alǒ a ko yɔkpɔ́vú bɔ a tunwun lě e tɔ́ towe kpó nɔ towe kpó nɔ bló gbɔn é. Vǐtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ è ka zé azɔ̌ énɛ́ ɔ́ sɔ́ dó alɔ mɛ ná, ɖó xó e xa mǐ ɖe din ɖɔ: Vǐtɔ́ lɛ́ɛ mi. Hǔn è ɖɔ vǐnɔ lɛ́ɛ mi ǎ, vǐtɔ́ lɛ́ɛ wɛ è ɖɔ. Hwe gěgé nu ɔ́, mǐ nɔ ba ɖɔ alo mǐ nɔ wa nǔ ɖi vǐnɔ lɛ́ɛ wɛ è ɖɔ xó élɔ́ ná ɖo fí ɖɔhun. Mǐ ná tɔ́n yi hwɛ̌ có ná wá fínɛ́. È ɖɔ bó ná kplɔ́n yě lě e Aklúnɔ jló gbɔn é. Fí énɛ́ ɔ́, ényí ɖɔ mǐ ná tínmɛ tawun ɔ́, Mawuxó ɔ́ ɖo biba wɛ ɖɔ lé ɖokpó ɖokpó mǐtɔn e nyí vǐtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ní nyí lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ nú vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ, bɔ gbɔn mɔ̌ mɛ ɔ́ mǐ lɛ́ vɔ́ nyí nú asi mǐtɔn. Nǔgbó wɛ bɔ xógbe élɔ́ e xa mǐ ɖe é ɔ́, wěfɔ élɔ́ e xa mǐ ɖe ɔ́ ɖɔ asi mǐtɔn lɛ́ɛ ɖ'é mɛ ǎ; wěfɔ ɖěvo lɛ́ɛ ɖɔ ɖ'é mɛ, ɖɔ asi mǐtɔn lɛ́ɛ ɖ'é mɛ. Amɔ̌ fí élɔ́ ɔ́, é ɖɔ mǐ ní kplɔ́n yě lě e Aklúnɔ ba gbɔn é. Un wlán wěma ɖokpó, bɔ è nɔ ɖɔ Prends les rênes. Wěma énɛ́ mɛ ɔ́, un ɖɔ ɖɔ lé ényí mǐ ma sɔ́ gbeta lobo kplɔ́n Mawuxó vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ alo kplɔ́n vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖi lě e Mawu ba gbɔn é ǎ, mǐ ka ná kplɔ́n yě ɖó alɔ ɖěvo jí. É ɖó ɖɔ mǐ gbɛ́ gbe nú Mawu, bó gɔn gbe yí nú Satáan ǎ. É ɖó ɖɔ mǐ gbɛ́ gbe nú Mawu, bó gɔn gbe yí nú awǒvi ǎ. É ɖó tɛ́ntin mɛ ɖé ɖo fínɛ́ ǎ; a ma nyí awǒvi tɔn ǎ ɔ́, a nǎ nyí Mawu tɔn. Bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ lé, un ko ɖo agun jí yi wɛ, un ko ɖo Mawuxó se wɛ égbé sɔ égbé sɔ; énɛ́ wútu ɔ́, un nyí Mawu tɔn, un nyí awǒvi tɔn ǎ. Adingban wɛ. Hwe gěgé nu ɔ́, mǐ nɔ nyí Mawu tɔn ɖo akpá ɖě jí, bó nɔ nyí awǒvi tɔn ɖo akpá ɖěvo jí. Étɛ́ ka ɖɔ è ɖe bó ɖɔ è nyí awǒvi tɔn? É nyí ɖɔ awǒvi ná dɔn mǐ sɔ́ yi zomɛ ɖɔ è ɖe ǎ. Nǔ e ɖɔ è ɖe ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé mɛ e è kán xú ɖó ɔ́, mɛ ɔ́ ɖɔhun wɛ è nɔ wa nǔ. Mɛ e nyí kpɔ́ndéwú mɛtɔn ɔ́, é ɖɔhun wɛ è nɔ wa nǔ. Nú a ɖɔ émí nyí Mawu ví, bó nɔ́ wa nǔ awǒvi ɖɔhun ɔ́, mɛ̌ wú wɛ è ka ná sɔ́ we sɔ́ jlɛ́ dó ɖo ali énɛ́ nu? É ma nyí awǒvi wɛ a? Éé nɛ́. Lě e é nɔ nyí gbɔn ɔ́ nɛ́. È sixú gɔn Mawu tɔn ɔ́ bló, bó ɖɔ lé émí gɔn awǒvi tɔn ɔ́ bló ǎ. Mǐ ní kplɔ́n nǔ vǐ lɛ́ɛ, ɖi lě e Mawu ɔ́ é jló gbɔn é. Ɖi lě e un ko ɖɔ gbɔn ɖo nǔkplɔ́nmɛ lɛ́ɛ mɛ ɖo papá lɛ́ɛ kpó ɔ́, nǎ lɛ́ vɔ́ zɛ xwi d'é glɔ́ ɖɔ: ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, Mawu ba ɖɔ lé mǐ ní nyí lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ nú vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ. Mǐ nɔ́ ba akwɛ́ wósúwósú, bó nɔ́ sú xɔkwɛ́ nú vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ, bɔ yě nɔ́ yi kplɔ́n nǔ ɖo wěmaxɔ mɛ, ɖó mǐ tunwun ɖɔ sɔ gúdo yětɔn ɔ́, é ná nyɔ́ wútu. Mǐ nɔ́ ɖu axɔ́ ɖo kéze sí, bó ɖu axɔ́ ɖo zǎn sí, nɔ bɛ́ ka ma ji han wɛ. Akwɛ́ ɖe ǎ, akwɛ́ ɖe ǎ có ɔ́, mɔ̌ jɛ́n yanɔ nɔ wa có nɔ wa nǔ hú gǎn akwɛ́tɔ́ nɔ. Mɔ̌ jɛ́n mǐ nɔ́ ɖo kɛ́n glo mɛ wɛ. Gbɛtɔ́ ɖo fí din bɔ ée vǐ tɔn ɖo azɔ̌mɛ ná bɛ́ ɖo zǒsún ɔ́ mɛ din ɔ́, é ko jɛ kɛ́n glo mɛ jí mɛ. É gbɛ́ bǐ ɔ́, é ná xɔ wěma 10 ɖé nyi fínɛ́, wětín ɖokpó. Mɔ̌ jɛ́n è nɔ bló káká bɔ fí e akwɛ́nɔví lɛ́ɛ yi ɔ́, vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ lɔ nɔ yi sí. Akwɛ́ mǐ ɖó a? Mǐ ɖó ǎ. Lo ɔ́, mǐ nɔ́ xo kan énɛ́, ɖó mǐ tunwun ɖɔ sɔ ná nyɔ́ nú vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ. É ka ɖi ɖɔ é ka ná gbɔn mɔ lɛ́ɛ ɖɔ lé, mǐ ɖó akwɛ́ jɔ caki 5 sín hudó ɖo agun jí, bó ná mɔ tɛn bó dó kplɔ́n nǔ, alo mǐ ná yí mɛ bɔ è nǎ kplɔ́n nǔ vǐ lɛ́ɛ. Éeǒ, yě xweyǐgbe gbeyisɔ ɖaxó e è nɔ yi bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ camp énɛ́ ɔ́, yě xweyǐgbe caki 21 hǔn. Un ɖó akwɛ́ ǎ. Un si hɛn fí ɖé nya ba caki 21 sí bó ná zé vǐ sɛ́ dó camp. Un si bló ǎ. A ka nɔ mɔ caki 200 bó nɔ zé sɛ́ dó azɔ̌mɛ. Din ɔ́, bónú é yi azɔ̌mɛ ɔ́ kpé, bó nyɔ́ nǔ i, bó tunwun azɔ̌mɛ sín kplɔ́n lɛ́ɛ, mi ka ná tunwun ɖɔ lé azɔ̌mɛ sín kplɔ́n lɛ́ɛ bǐ kún nyí Mawuxó ɔ́ sín kplɔ́n ó, alo mɔ̌ wɛ? Dɔ̌n wɛ è nɔ kplɔ́n mǐ ɖe ɖɔ lé gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, lé o, nɛ̌ è nɔ ylɔ́ nǔ ɔ́ ɖɔ? Zǐnwó lɛ́ɛ go wɛ mǐ nyí ɖ'ayǐ cóbó wá húzú gbɛtɔ́. Dɔ̌n è nɔ kplɔ́n mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖe a ě? Dɔ̌n è nɔ kplɔ́n mǐ ɖe ɖɔ lé, Mawu ɖě kún ɖe ó ɖɔ è má ɖi nǔ nú Mawu ɖě ó wɛ. Mɔ̌ dɔ̌n è nɔ kplɔ́n mǐ ɖe ɖɔ lé, mɛ e lin tamɛ ganjí lɛ́ɛ ɔ́, yě kún nɔ nyí Mawu ví ó. Dɔ̌n è nɔ kplɔ́n nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖe. Có mǐ nɔ sú kwɛ́ bó nɔ yí kplɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ sí. Bɔ din ɔ́, hwe lɛ́ɛ nu ɔ́ mǐ nɔ ɖɔ ɖɔ lé, azɔ̌mɛ ɔ́, é ɖo vo, bɔ agun jí tɔn ɖo vo. Nǔ e mǐ nɔ wɔn ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé, nǔkplɔ́nmɛ ɖě è kplɔ́n mɛ ɖo azɔ̌mɛ ɔ́, kpódó ɖě è ɖo kpíkplɔ́n mɛ wɛ ɖo agun jí ɔ́ kpó ɔ́, we lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖo taglo ɖokpó ɔ́ mɛ yi wɛ. Bónú yě sɔ́ ta yěɖée ɖo taglo ɔ́ mɛ ɔ́, bónú ɖɔ lé, mɛɖé ma ɖo fínɛ́, lobo jlɔ́ ɖó bó xlɛ́ ɖɔ lé, ɖě kplɔ́n mɛ è ɖe ɖo dɔ̌n ɔ́ wɛ gblé ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́, vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ná nɔ xwíí ɖó afɔ ɖo hǔn mɛ ɔ́ nɔ sa dǎn ǎ. Yě ná nɔ xwíí káká bónú yě kó ɖó xwe 18 alo xwe e yě nǎ ɖó bó ná jɛ zɔ ɔ́, yě nǎ jɛ zɔ káká bó ná ɖɔ: Éo, nyɛ sɔ́ papá wɛ nyí pasteur mɛ, nyɛ ɔ́, nyɛ ɖo pasteur nú mitɔn lɛ́ɛ ɖě mɛ ǎ. É ɖɔ mɔ̌, é má gɔn vǐ towe nyí ɖó mɔ̌ nú mɛ. Vǐ towe jɛ́n lɛ́ nyí. Pasteur ɖé ɔ́ wɛ, ó ji vǐ ɖokpó cóbó wá yí se káká bó wá húzú pasteur. Vǐ ɔ́, éyɛ́ cí kútɔ́ mɛ dɔ̌n bó ɖɔ é ɖo dɔ̌n. Nya ɔ́ ɖo nukɔn bó ɖo tútu tɔn xo wɛ pɛ́ɛ́ lě, bɔ kútɔ́ ɔ́ wá amǐsaxɔ ɔ́ nukɔn, bó we ɖú wɛ, bó we ɖú wɛ. Ó vǐ, ma wa élɔ́ din káká bó ná yi dó cí zo mɛ kpowun. Kplɔ́n wá kútɔ́ nɔ ɛ o, kútɔ́ ɖé a vǐ ce wɛ mɛ, vǐ ce wɛ ta vɔ ɔ́ dɔn we. Wuntun ɖé nɔ ɖu wɛ gbɔ wuntun afɔ tɔn bǐ wun, vǐ ce wɛ, vǐ ce. Káká ná wá mɛ ǎ wá. Nǔgbó pasteur éné ɔ́, é ko ji vǐ éné, bɔ é ko su kpɛɖé hwɛ̌ cóbɔ é wá ɖo yǐyí se wɛ. Lo ɔ́, wǔ é blá bɔ pasteur sín vǐ, un ɖɔ pasteur sín vǐ ɖɔ mɛ, nɔ jó agun dó. Mɛ ɖě alɔwlí wɛ ɔ́, pasteur sín vǐ nɔ zé vǐ ɖo ayǐhɔ́n mɛ kpɔ́nmlɔ́nmlɔ́ vǐ dó xomɛ ná mɔ ɖé tɔn. Bɔ nǔgbígbán lɛ́ɛ nɔ dó ɖo mǐ mɛ yisénɔ lɛ́ɛ sín vǐ lɛ́ɛ mɛ. Nǔ wɛ nyí bó blá wǔ, bɔ gěgé nɔ sín mǐ wú ɖó hwexwǐdódó e Mawu ná bó ɖɔ mǐ ní nyí lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ nú vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ́ kpé énɛ́ wú ǎ. Mǐ nɔ ɖo wezun ɖěvo lɛ́ɛ jí, ɖěe mǐ ná gbɔn bɔ galí ná wá xɔ ɔ́ mɛ, ayikún ná wá xɔ ɔ́ mɛ, nǔɖuɖu ɖě ná wá xɔ ɔ́ mɛ, bɔ pápá e nyá mì sín azɔ̌ mɛ. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ nɔ zɔ́n bɔ cóbɔ gan 4 adaɖé ná xo ɔ́, pápá nɔ ko zu tɔ́n sín xwé ɔ́ gbe. Ée ɖɛ ná xo wɛ a? Nyɔ̌nu ɔ́ ɖɔ: Bónú mǐ ní xo ɖɛ ɖokpó kléwún hwɛ̌ có, é ɖɔ kpókpókpókpó hwenu, xo ɖɛ nú mì, xo ɖɛ nú mì. Vlawun, ó ɖidó. Bɔ káká cóbɔ é ná wá ɖo gan 10 adaɖé mɛ, gan 10 adaɖé mɛ ɔ́, vǐ flíflí lɛ́ɛ bǐ ko dɔ́ amlɔ. É wá wá ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́ ná dɔn alɔ tɔn káká káká bɔ é ná xo ɖɛ. Mǐ ɖo ɖɛ xo wɛ ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ, Aklúnɔ é ná jɛ nú é bɔ nǔ cikɔ n'i, ná dɔ́ amlɔ. Bɔ é ɔ́, é wá ɔ́, é ná kanbyɔ́ ɖɔ: Vǐ lɛ́ɛ, mi ka amǐsa yi wɛ a? Ɛɛn, mǐ ɖo yiyi wɛ sín. Hwe lɛ́ɛ nu ɔ́, nɔ ɔ́ ɖésú ɔ́, nǔ cikɔ n'i ɔ́, é ná nɔ xwé gbe. Nǔ cikɔ n'i wɛ, é nɔ cikɔ nú hwɛ tɛgbɛ, hwɛ nɔ wá a? Ée hwɛ mɔ wá ǎ ɖésú ɔ́, nǔ cikɔ nú we ɖésúnɔ, hwɛ nɔ xwé gbe. Éyɛ́ gbɔn, vǐ lɛ́ɛ ná jɛ nǔ ɖě lɛ́ɛ développer jí, yě ná jɛ nǔ gblégblé, walɔ gblégblé, nǔ e ma sɔgbe xá Mawu xó ǎ lɛ́ɛ, yě ná jɛ ɖiɖe tɔ́n jí. Yě jɛ ɖiɖe tɔ́n jí ma, mi jɛ mi ɖɔ amǐsa yɛ sín, amǐsa mɛ wɛ ji mi dó mi, amǐsa yɛ sín xwe nabí ɖé ɖíe, bó wá ɖo nǔ élɔ́ lɛ́ɛ bló wɛ ɖo kɔ́xó ce ta. Non. A jǒ. Ée nyí acɛ towe, ée nyí azɔ̌ towe, bó nyí lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ hwɛndo ɔ́ tɔn sín azɔ̌ ɔ́, a jǒ dó. Nyɔ̌nu ɔ́ zé káká ɔ́, é jɛ ayǐ d'é ɖó éyɛ́ sín azɔ̌ wɛ ǎ. Mɛ e sín asú ma ko ɖi nǔ ǎ ɔ́, é wɛ ná xo kan énɛ́. Asú éyɛ́ tɔn ɖi nǔ, bɔ din ɔ́, agun mɛ wɛ yědɛɛ lɛ́ɛ wlí alɔ ɖe lɔ. Bɔ din ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́, é bló ǎ, bó ɖo azɔ̌ gbé, bó ɖo wezun jí azɔ̌ gúdo, bó ɖo wezun jí ɖo nǔ lɛ́ɛ, nǔ gbɛmɛ fí tɔn lɛ́ɛ gúdo káká ɔ́, nǔ lɛ́ɛ bǐ wlú. Ɖěe nǔ lɛ́ɛ bǐ wlú ɔ́ lo, gbɛ ɔ́, é ná dó ablu sɔ, é ka sɔ́ wá nyɔ́ ǎ. Bɔ è hɛn ɔ́, è nǎ kanbyɔ́ ɖɔ: Yǐse jɛ́n è ko nɔ yí se hwɛ̌ cóbɔ hwɛndo mɛtɔn nɔ jlɔ́ a? Mɛ e ma yí se ǎ lɛ́ɛ gěgé sín hwɛndo jlɔ́ ɛ ganjí ganjí. Hwɛndo yětɔn jlɔ́ bó ɖo fáán. Ɖó nǔtɛ́ wútu? Mawu wlán sɛ́n tɔn lɛ́ɛ dó ayixa mɛ nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ. É wɛ zɔ́n bɔ è ɖǒ hudó bó ná wá agun jí hwɛ̌ có ná tunwun ɖɔ è ma hu mɛ ó, è ma jɛ ajo ó, è ma bló nǔ énɛ́ ó. È ɖǒ hudó énɛ́ lɛ́ɛ ǎ. Ná wá agun jí hwɛ̌ có ná tunwun énɛ́ lɛ́ɛ ǎ. Bɔ axɔ́sú ɖo to mɛ, bónú a bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, é ná wlí we lo sɔ́ yi dó Kliyɛ́ti dɔ̌n, bɔ é ná sɔ́ yi dó xwé ɖaxó ɔ́ gbe dɔ̌n, bɔ a nɔ fínɛ́ káká bónú é wá jló axɔ́sú ɔ́ hweɖénu, é ná ɖe we tɔ́n. Mɔ̌ wɛ é ɖe. Lo ɔ́, nǔ e jɛ jí nú mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé Mawuxó ɔ́, é ɖó ná kpé kan mɛ nú mǐ. Mǐ ɖó ná ɖi nǔ Jezu hwɛ̌, bɔ Mawuxó ɔ́ ná kpé kan mɛ nú mǐ. Hwenɛ́nu ɔ́, Yɛsinsɛn mɛ ná gɔ́ alɔ nú mǐ, bɔ lě e é nɔ vɛ́ wǔ gbɔn nú mɛ ɖě lɛ́ɛ ɔ́, é sɔ́ ná vɛ́ wǔ nú mǐdɛɛ lɛ́ɛ sɔ mɔ̌ ǎ. Lo ɔ́, nú mǐ ma wa azɔ̌ ɔ́ ǎ, é ná vɛ́ wǔ nú mǐ. Bɔ nǔ ɖokpó e kpo bɔ mǐ ná nɔ bló ɔ́, é jɛ́n nyí nǔ e Mawu ɖɔ è ma bló ó, é wɛ nyí akpáxwé nukɔn nukɔntɔn ɖě ɖo verset ɔ́ mɛ ɔ́. Mi ma nɔ wa nǔ bó ná dó dó xomɛsin nú vǐ mitɔn lɛ́ɛ ó. Nǔwiwa ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, é ná nyí nǔ bɔ mǐ ná dó dó xomɛsin nú vǐ lɛ́ɛ. Ɖó nǔtɛ́ wútu? Lě e Mawu ɖɔ mǐ ní kplɔ́n yě gbɔn ɔ́, mǐ ɖésúnɔ hwɛ̌ ɔ́, mǐ ko kplɔ́n mǐɖée ɖó mɔ̌ hwɛ̌ ǎ. Có ná ɖɔ mǐ ɖo yěɖée lɛ́ɛ, yě ná kplɔ́n ɖó mɔ̌ wɛ ǎ. Bɔ ée mǐ ma ka bló mɔ̌ ǎ ɔ́, un ko ɖɔ zaanɖé din ɖɔ lé, tɛ́ntin mɛ ɖě ɖe ǎ. A ma nyí awǒvi tɔn ǎ, a ma nyí Mawu tɔn ǎ, a nyǐ awǒvi tɔn. É ɖó tɛ́ntin mɛ ǎ. Bɔ un ɖɔ ɖɔ lé, yisenɔ gěgé tíin bɔ akpáxwé gbɛzán tɔn yětɔn mɛ ɖě ɔ́, yě nyí Mawu tɔn, bɔ akpáxwé ɖě ɔ́, yě nyí awǒvi tɔn. Bɔ hwɛndotɔ́ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́, hwɛndotɔ́ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ wɛ ǎ, ɖo agun lɛ́ɛ mɛ ɔ́, hwɛndotɔ́ gěgé ɖo mɔ̌. È nɔ xo kan, è nɔ gbija bó nɔ xo kan bɔ nǔ e nyí nǔ gbɛ mɛ fí tɔn lɛ́ɛ, è ma ná ylɔ́ yě ɖɔ nyaví ɔ́, ɖó è nɔ nyí nya bó nɔ nyí nyaví ǎ. È ma ná ylɔ́ yě ɖɔ nyaví ɖo to mɛ fí ɔ́, mɛ ɖokpó wɛ ɖɔ xó, é ɖɔ nú a ɖó kwɛ́ ɔ́, a ná bo tlɛ nyí yɔkpɔ́vú ɔ́, è nǎ ɖɔ mi nú we. Bónú a ma ɖó kwɛ́ ǎ, bónú hwɛ kpó mɛ ɔ́ kpó ɖo hǎ mɛ ɔ́, é ná ɖɔ a nú we. Bónú a ma ka ɖó kwɛ́ ɖěbǔ ǎ bɔ mɛ ɔ́ jɛ́n ná nɔ ná we bɔ a nɔ ɖu ɔ́, é ná ɖɔ hé. Vǐtɔ́ ɖé lɛ́ɛ nɔ bɛ wá ɖɔ hé, a vi wá fí. Éeǒ, é si ɖɔ hé nú mì ǎ. Énɛ́ ɔ́ zɔ́n mǐ nɔ kán wezun. Amɔ̌ mǐ ɖo wezun kán wɛ ɔ́, mǐ nɔ wá tunwun zɛ yi bɛ̌, ɖó mǐ ná bo ba 30 000 000 sunzán ɖokpó mɛ ɔ́, é ná kpé mǐ gbeɖé ǎ. Akwɛ́ ɔ́ wɛ ɖo mɔ̌, é nɔ kpé ǎ. Mawuxó ɔ́ ɖɔ nú mǐ ɖɔ mǐ ní sɔ́ axɔ́súɖuto Mawu tɔn sɔ́ dó nukɔn, bó wa azɔ̌ bónú dodó Mawu tɔn ní wá, mǐ ní jɛ tagba nú nǔ e nɔ hwlɛ́n gbigbɔ ɔ́, é kpo ɖě ɔ́, Aklúnɔ ná ná mǐ. Mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ sɔ́ glekpɔ́nú ɔ́ dó nukɔn, bó nɔ sin nyibú ɔ́ dó gǔdo. É wɛ zɔ́n bɔ ɖo agun lɛ́ɛ bǐ mɛ, mɔ̌ é ɖe ɔ́ nɛ́. É nyí ɖɔ fí élɔ́ wɛ é ɖo mɔ̌ ɖe ǎ, agun lɛ́ɛ bǐ mɛ é wɛ é ɖo mɔ̌. È ɖɔ étude biblique ɔ́, a nǎ mɔ papá lɛ́ɛ ǎ. È ɖɔ prière ɔ́, a nǎ mɔ yě ǎ. È ɖɔ école de dimanche ɔ́, yě ná lɛ́ wá ǎ. Ɖó yě ɖo wezun jí ɖo akwɛ́ gúdo. Akwɛ́ kɛ́ɖɛ́ ka nɔ kplɔ́n vǐ ǎ. Kplɔ́n Mawu tɔn ɔ́, ényí vǐ ɔ́ ɖó ɔ́, akwɛ́ gban jló e ɔ́, é ná wá ba sɔ. Mawu ná lɔn bɔ nǔ e alɔ mǐtɔn nɔ wa ɔ́, é ná kpo sácí sɔ mɔ̌ káká bɔ nǔɖuɖu ná hán ɖo xɔ mɛ ɔ́, Mawu ná lɔn ǎ. É ná bló bɔ nǔ lɛ́ɛ ná yi nukɔn, bɔ alɔgɔ́tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, nǔ e é sɔ́ dó alɔ mɛ nú yě ɔ́, yě ná bló bɔ é ná yi nukɔn bɔ yě ná mɔ tɛn gɔ́ alɔ nú mǐ ɖo gbɛ wezun énɛ́ ɔ́ mɛ. Amɔ̌, élɔ́ ɔ́, azɔ̌ mǐtɔn wɛ, é nyí azɔ̌ yětɔn ǎ. Yědɛɛ lɛ́ɛ ná gɔ́ alɔ nú mǐ ɖ'é kɔn wɛ, é nyí azɔ̌ yětɔn ǎ, azɔ̌ mǐtɔn wɛ. Bɔ mǐ mɛ vǐtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖó ná tunwun, bónú ɖɔ lé mǐ kó jɛ ayǐ ɖo fí énɛ́ ɔ́, mǐ ná yá wǔ bɛ́ wezun ɖaxó bó fɛ́ sɔ́ bɔ zǎnzǎn tɛgbɛ ɔ́, alǒ gbadanu tɛgbɛ ɔ́, alǒ zǎnzǎn tɛgbɛ kpó gbadanu tɛgbɛ kpó, mǐ wá nɔ jínjɔ́n ayǐ kpódó hwɛndo mǐtɔn kpó, bó ná ɖíɖá Mawuxó, bó ná hun, bó ná xa. Vǐ lɛ́ɛ ma tlɛ nyɔ́ nǔ xa ǎ ɔ́, yě gbɛ́ ayǐ jínjɔ́n bɔ è ɖo xixa wɛ ɔ́, yě ná tunwun ɖɔ è nɔ xa. Hweɖénu ɔ́, mǐ lɛ́ jǎwe eglízi mɛ ɔ́, mǐ nɔ́ jó vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ dó nyi xwé gbe, bó nɔ́ wá. Bó ɖɔ lé o, vǐ tɛ wá dɔn din ɔ́, tagba dó nú mɛ gbé jɛ́n yě jǎwe. Ahan. Din ɔ́, kɔ́ nú yě wá su ɔ́, nɛ̌ yě ka wá gbɔn bó tunwun ɖɔ è nɔ wá? Nɛ̌ nǎ gbɔn bó tunwun? É sí tunwun ǎ. Hwenɛ́nu a wǎ jɛ atín xúxú ná jlɔ́ jí, è ka nɔ jlɔ́ atín xúxú ǎ. Bɔ é nɔ wɛn. Fí énɛ́ wɛ, a sán ɖó azɔ̌ ɖé hú gǎn, a nǎ ɖɔ xó nú vǐvɛ́ vǐ towe lɛ́ɛ tɔn ǎ. Bɔ hweɖébǔnu ɔ́, hányi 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 hányi, papá ná jínjɔ́n ayǐ bɔ mi ná ko nǔ jɛ ganxixo ɖokpó ǎ. É ná ɖɔ hányi hányi káká bɔ nǔ ná cí kɔ. Ɖó nǔ e wa wɛ é ɖe din ɔ́, ɖě ɔ́ ɖě sɔ́ wá ɖo xwé jí jɛ wɛ ǎ. Lo ɔ́, o, é ɖɔ má dɛdɛ, má gligidi ɔ́, towe ɖésú ɖě ɖ'é mɛ. Mawu ní gɔ́ alɔ nú mǐ bónú ɖɔ lé, mǐ ní nyí vǐtɔ́ kpíkpé, bó nyí nǔkplɔ́nmɛtɔ́ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn, asi mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn, ɖo Mawuxó ɔ́ sín ali jí, bónú lě e Mawu ba gbɔn bɔ mǐ ní bló nǔ gbɔn é ɔ́, mǐ ní sixú bló gbɔn, bónú gbɛ mǐtɔn ní nyɔ́, ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ.